Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'ad, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, hunkuna iri ga konda iri wane silsila nda jina. Iri wane makaranta suubananta wo ra, Markazul Albani li Tahfidil Qur'anil Karim. Kaŋ ga ti Centre Albani pour la mémorisation du Saint Coran. Hunkuna, hay folloŋ no iri ga sambu kaŋ ga meehaw sara. Yaadin mo no, a ga ka alhaali fooyaŋ ra kaŋ a si meehaw sara. To, hangan a ma boori. Wone ciitiyaŋ no kaŋ ni ga gar waati kulu, za i ne meehaw handu ka, borey ga soobay ga alfagey hã. Ifo ti ya-cine ciiti, ifo ti ya-cine ciiti? A gar kaŋ a kamaata i ma ne alsilaama kulu a ma ciitey din bay, za kaŋ borey go ga koy makarantey ra, i hin ga fahamandi nd'a. Waŋ kaŋ iri ga sambu hunkuna, nga no ga ti al-jima. Hukmul jima'i amidan fi nahari Ramadan. Danga alboro, a ma koy boro ga, a ma ziiri ka sinay nd'a, i go meehaw, koyne mo meehaw hando zaaro ra. Nga ci bora ma koy nga kwaara bora ga, ka sunna nda, a go meehaw, wando mo go ga meehaw, koyne meehaw hando zaaro ra. Wone, ifo ti ciito kaŋ go a se? Kaŋ i na te mo, i na te no nda gangan haw ga teeyaŋ boŋ. Danga manti hala i dirɲaŋ no, i haw ga a te day no. Manti mo hala hattayaŋ no. Ittafaqa al-ulama ala tahrimi al-jima'i fi nahari Ramadan ala sa'im. Bayraykooney manda me, i waafaku kaŋ a ga harram boro kaŋ go ga meehaw se, a ma koy nga kwaara bora ga, hari banda kaŋ a go ga meehaw, koyne mo meehawo zaaro ra. Ifo se ay ne meehawo zaaro ra? Yaadin ga, ay ne ifo se ay ne meehawo zaaro ra? Yaadin ga meehawo ciino ra? A ga halal. Yaadin ga meehawo ciino ra a ga halal. Meehawo zaaro ra nga no i n'a harramandi. May ga? Meehawkooni ga. Iza kana muta'ammidan zakiran li sawmihi wa annahu naqidun lis-sawmi mujibun lil kaffara. Araŋ ba koyyaŋ go haray. Araŋ go ma, hala day nga no bora a go ga meehaw. A koy nga kwaara bora ga meehaw hando ra, a go ga meehaw, a ziiri ka sinay nd'a, a haw ga te mo no. A ga fongu nga meehawo ga, wo-din a ga bora meehaw sara. Yaadin mo no a ga kaffaara waajibandi bora boŋ. Kaffaara ga kaaru bora boŋ, mate kaŋ cine Ibnu Munzir, a boy ga ka nga nda a wane tana fooyaŋ. Irkoy subhanahu wa taala a ga bangandi Kuraana ra kaŋ a ga halal alborey se i ma koy ngey wandey ga meehawo ciino ra, amma susuba ra ga koy zaaro ra, kala wayna ma kaŋ, a si halal i se i ma koy ngey wandey ga. Mafhum? Hadiisi ka wone ciina ra, hadiisi kaŋ al-Imam al-Bukhari nda Muslim filla, kaŋ i filla fun Abu Hurayra ga, Irkoy ma yarda a ga. Abu Hurayra ne han fo: Baynama nahnu julusun inda an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. A ne iri go goro Irkoy diya jarga, sallallahu alayhi wa sallama, idh ja'ahu rajulun, kala alboro fo ka Irkoy diya do. Albora wo kaŋ a ka Irkoy diya do, fa qala, ya Rasulallahi, halaktu. A ne, Irkoy diya, ay halci. Qala, ma lak? Irkoy diya ne a se, ifo ka du nin? Wala mo, baani? Qala, waqa'tu ala imra'ati wa ana sa'im. A ne, ay koy no ay kwaara bora ga, ay ziiri ka sinay nd'a, hari banda kaŋ ay go ga meehaw. Yaadin mo no, ifo no? Meehaw hando zaaro ra no. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy diya ne a se, hal tajidu raqabatan tu'tiquha? Yalla ni ga du bannya ni ma burcin? Araŋ di kaffaara nooya. Danga i na jukke. Zama ifo se? A koy wando ga, a go ga meehaw, koyne mo meehaw hando zaaro ra. Da gangan mo. A mana hin suuru kala wayna ma kaŋ. To, meehawo zaaro kaŋ a ga bana banda, ye ka daŋ ifo? Kaffaara koosiyaŋ. Kaŋ ga ci a ma bannya day, a ma burcin. Qala la, a ne abada. Ay si du. Ay sinda hina kaŋ ga bannya day ka burcin. Qala fa hal tastati'u an tasuma shahrayni mutatabi'ayn? Annabi tu a ne ga, ni ga hin ga meehaw handu hinka ka dake care ga? Araŋ go ma, boro kaŋ go meehaw, kaŋ koy nga wando ga meehaw hando zaaro ra, a ziiri ka sinay nd'a, meehawo din a ga a bana bo. Wodin banda mo, ijina, bannya no a ga burcin jina. Da a sinda hina, nga hino ifo, a ma meehaw handu hinka ga dake care ga. Da i ne a du handu fo da jirbi 26, a gisi afolloŋ ka fulanzam, a kulu sara. A sara. Doole a ma te ga dake care ga. Mutatabi'an. Iri go faham wala? Qala la, a ne ay si hin walla. Boro kaŋ mana hin ga suuru zaari folloŋ. I ne a ma handu hinka meehaw, i mana kand'a ga toray-toray. Fa qala, annabi ne a se, fa hal tajidu it'ama 60 miskina? Yalla ni ga hin ga miskiini 60 ŋwaayandi? A ma du danga iri cine din, iri cine miskiini, miskiiney din. Iri cine 60, a m'iri margu, a m'iri ŋwaayandi. Manci bora koy ma kooko bi fo te ga ne borey si ma ka ka hanno bo. Abada. Ŋwaari baafunante day kaŋ ga boro go ga ŋwa. Ŋwaari kaano, ŋwaari kaŋ ni ga te ni kwaara. Sohõ da i ne Ɲamay boroyaŋ no, Ɲamay miskiino, ifo no ga wasa? Ɲabba nda sardine no a wasa ni. Da ni du ɲabba nda sardine Ɲamay miskiino se, mate no? I ga a ŋwa, i ma hadda ka boŋ. Wala? Wala manci yaadin no? Qala, araŋ go ma? La, a ne nga si hin ba nga. Nga mo kaŋ miskiini no. A sinda hay kaŋ a ga koy ga miskiini 60 ŋwaayandi. Sohõ boro 60 wo misaali ga, marge no ga ni ga i ŋwaayandi i ma kungu? Boro 60. Boro 60, boro 60. Nangu araŋ bisa 60 wala? Araŋ bisa 60 nangu. Tayyib. Araŋ di kaŋ misa dogonay saara wala? A ne to. Qala la, a ne nga si no. Qala fa makatha an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy diya goro. Fa baynama nahnu ala dhalika, a ne ngey go yaadin, kala i kande Irkoy diya se, bi araqin fiha tamrun. Utiya an-nabi sallallahu alayhi wa sallam bi araqin fiha tamrun, i kande Irkoy diya se cilla kaŋ ra gonda dabiino. I kande a se ifo? Cilla kaŋ ra gonda dabiino. Qala ayna sa'il? A ne, man ga hãakwa din? Man ga bora din kaŋ hã sonda? Qala ana, a ne ay neeya. Fa qala ana, a ne ay neeya. Qala khudhha fatasaddaq bih. A ne to nda sambu, ma koy ga sarga nda. At-takbir. Allahu akbar. Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam albarka.